Aka, kunamakis sart'asitaraki chhur, kunamakis qamart'ataskaraki. Jichhasti mä juk'it anat'aw wakichäwin aruskipt'añäniwa, kunas manq'añapaspa mayni anat'ir kullak jilax, kunjams jiwasa yäqt'asna, ums umxatt'apxapunum sixaya. Kullakita Gumercinda jupa akankaraki, ukampis jupaxa jilata Cancio Mamani jupampi irnaqt'apxarakix yasta. Kunatix jupanakax manq'añ tuqit sipana, alimentación saludable sasa ukat. Anat'äwinakansa kikiparaki ch'amañt'asiñ. Kullakita Gumercinda, kamisaki. Kamisaki kullaka Mari, muy buenos días, mä arumtäwi jumataki, ukhamaraki jilata Freddy, jupasa kawkin, aqay, winkurt'askaraki, juparus jallallt'arakiñäni, jallallt'arakiñäni, kullakita, kunamatixa anchita horasan jumax sistawa, suma manq'anakay, wali wakiskir manq'anakay manq't'asiñaspaxa, akhama mä deportivo, ukana, mä akhama, kamsnasa, a vecesaxa wawanakasax kancharus jalañ munapini, kuna boxeadoraks yatiqañ munapxapini, kuna deportero wawanakan chuymapax wayuschi, jay ukaru jupanakax wali munsarapxix, hasta khitis mamitaxa sir, aka yuqallax kancharuki jalaski sasa, jay ukhamas utjaraki yaqhip wawanakax, jay ukham wawanakarux wali askispaya, jilanak kullakanaka, yuqall wawanistanxa, imillwas ukhama walirak gustarakix, ukham deportivo lurañas, ukat jupanakarux mä ejercicio, gimnasio, ukanakarus ukat, ukataki wali askispaw kullaka Mari, wali suma manq'anaka waxt'añ wawanakasar, suma wali ch'amanchiri, ch'aksa wali thuruchiri, manq'anaka waxt'añaspax, ukhaman jan akham mä kayuspa kasiñ utjaraki, kanchan may kayus maysar muq'ustayasipxi, jay ukhamapxaraki yaqhipanakax kullakita, ukatxa jupanakaruxa, wakisirispaw jilanak kullaka, jumanakan wawanakamax wali, yaqhipax wali deporter chuymapchixay, jupanakarux wali suma manq'anakawa waxt'añaspa, wali suma manq'a wakiskir, kuna lawa de quinuanakas alwat juchhantayañaspa, ukanaka nax sirista kullaka Mari. Chiqas ukhamaspaw kullakanak jilanaka, jumanakax tuquch uk walipun ch'amañcht'apta uk manq't'asipxirispa, uka walispat sasin mayni anat'irisaspasti. Walikiwa kullaka, ukat chiqa jiwasax parlt'apuntawn hermano Cancio Mamani López, jupax walpun yatxatawayku musq'u tuquch ukat ukxatxa, ukatxa wali askispay, ukatpï nanaka aka radio tuqitsa yaqha emisoranakat parlapxta, jumanakaxa lurt'asipxam musq'u tuquch lurt'asipxam, ukat uka musq'u uma may mä cuchar jirt'apxat wawanakar, ukat waxt'asiwapxat wawanakar, umant'iwapxat, ukat tata, capazakipuni jalnaqt'anix kanchansa, kuna boxeonakansa, kuna gimnasionakansa, wali askispaw kullaka Mari, sititi jiwasa ukham wawanakar wali suma uka tuquchi musq'u uma uka pitjamsa waxt'asna wawanakarux wali askipunispawa. Waliki, ukhamaxa uksampi sarantt'añänchi, jumanakaxa uka yatxatt'aw tuqitxa walipunirakiw yatxatt'äwinakamp sarantt'asipkarakta, jichhas mayni wali uñt'at jilata purt'anin saskayätawa. Chiqas ukhamuniskiwa kullaka, kunamatixa hermano Cancio Mamani López jupaw aksara wakicht'awirix purt'anirix sapa lunesapini, ukatxa jilanakas kullakanakas wal jawst'anipxit, nanaka ist'apxapintuwa kullaka Marirux hermano Cancio lunesanakxay parlt'anirichixa sapxiw. Bueno, jallalla sañän jupa kullakanakar jilanakar, kunamatixa jupaxa, chhax nanakaxa amtasipkta kullaka, kawkïritix jilata ingeniero Milton González, jupaxa, yaqha aka mundo uraqpachan wali uñt'ataw, wali uñt'ataw aka jilataxa, ukat juparaki wali jaya maranaka apnaqawayatana aka Venado, uka jach'a empresa aka Bolivia markanxa, ukat jichhax jupaxa yaqha juch'a utt'ayasiwayxi jupax propio empresapa, uka empresapan wali suma, wali wakiskiri qullanaka jupaxa lurt'askaraki, wali suma qullanaka jupaxa fabrict'askaraki sañäni, jupa jilata wali yatxatata, uka sábila, uka kunamp ñik'utrat jiltayasna, kunas wali aski aka gastis, ukatakis, ukat yaqhip chhamarax jila partepiniw jaqixa aka colon, ukatxa wali mayjkur, wali ñiq'katxi kuna jan suma manq'anaks manq'astan, ukat ukanak q'umachasiñatakis, uka qullanaks juparakiw lurxixa. Jichhaxa jupawa purt'anini tunkurukani aka agosto phaxsina, 10 de agosto. Jay ukuru purt'anini aksa Radio San Gabriel tuqiru, kawkïri jilanakatix kullakanakatix qullanak k'umar jaqi uksan yatiqapktanxa, jupanakar yaticht'iriw purt'aninix kullakita, ukatxa yaqha jilanaka kullakanakasa purt'aniñax puedipxaraktawa, tunkurukani agosto phaxsina, aksa Radio San Gabriel tuqina. Jay ukanwa yaticht'awayistani jilata ingeniero Milton González jupax. Ukatakiw na invit'ir jutawayt kullaka Mari, jutapxaspa jilanakasax kullakanakasaxa, tunkurukin agosto urukan, ukuruwa wali suma, wali sumpin yaticht'awayanixa, taqpach jilanakasar kullakanakar ukxaruxa, jupaxa, kunjämas qullanakax lurt'asiñax as k'umarañataki. Kunjämas prepart'añ qullanakax. Kuna manq'anakas alwatax manq't'asiñ. Kunatsa jan alwax uka, wali uka mä ají de fideo sañäni, kuna arroz k'ajanakas manq'añäkix. Ukanakxats yaticht'awarakiniw. Wali yatxatat jilatapiniwa, a nivel mundial jupax wali uñt'ata, jupapiniwa niya 9 horasata, 11 horaskama niya la 1 de la tardekama yaticht'ani, tunkurukini agosto phaxsina, aka agosto phaxsina, 10 de agosto, ukuruw yaticht'askani kullaka Mari. Kusaki ukaxa, uka jiskt'asnaya, yaqhipachax anat'äwinakansa, yast kuna jan anat'äwinakansa, yast usutak jikxatastan, ukat yast janiki jasaki, thaxart'asiñs atxtixay, sasin ukhamay ukaya, colon tuqit wali usuratakïtan sasin ukat, yaqhipachax jani um umxat'ktantix anat'irinakan yast um umxat'astan ukat, yaqhipanaka inas jans um umxat'xarakstanti. Chiqas ukhampuniskiwa, uka tuqitpiniw sa yaticht'atan jaksa Radio San Gabriel tuqina, kunjamtix sistanxa, 10 de agoston yaticht'añäniw aka Radio San Gabriel tuqin jutan, ukan yaticht'askani jilata Milton González jupax, ukat 11 urukan ukuruxa yaticht'arakiniw Casa Cóndor maman uksan. Ukatxa, chiqas ukhampuniski kullaka, jilata Milton Gonzalo jupax si wali askipuni uma umxat'añax si ukat chiqa. ¿Jumax kullak um umxataniwayta janicha? Chhamantix llaphi uma umxataniwayt, mä k'ita. Mawk'ita nayax 1 litro y median umxat'aniwayta ukakama, ichakam, ukatxa limonampi ch'aqt'ayasta umxat'aniwayta, uka jilata kan, si esposo jupax uka umxat'apunïta, yasta chhax nayax mistsuwaya akatxa, jugo verde umxat'anix, manzana verde, pepino, apio, ukanak lurt'ayasix. Uk umxat'a, ukxaruna almuerzot'asiskax. Ay ukanak jatwa kullaka mari nanakax yaticht'apxta aka qullana k'umarak tuqinxa, wali askispawa, ukhama uka yuqallawanakas, anat'irinakas, deporte luririnakas, ukhamti jupanakax alimentasipxaspaxa, kunjapinis, kuna askipunis lij kun pelots may arcos jalantayapxas may takintasax. Kuna mä boxeonakans kunsa. Kuspini asta nuwan, kawkans uka boxeonak nan yuqax practiquix. Uka boxeona atipt'iritsipi yuqax, ukaxpa p'isqimp uywatachqay. P'isqimp uywatachqay yuqax. Ratukipuni unax lij alt'aytxsiri uka yuqax. Wali askispa kullaka mari, ukhama yaqha jilanakas kullakanakas ist'asnipachaw aka Radio San Gabriel, jupanakaxa ukhama wawanakaparux wali suma wakiskir manq'anak waxt'apxaspa, ukatxa jilanakas sapxarakta manq't'asiñapiniw, aka mä deporte lurir wawarusa waxt'asiñapiniw, wawarux chikat chikatpin manq'asiñapax. Chikat qhatita, chikat ch'uqi. Jila parti jilanak kullakanaka jiwasax manq'astan sapür qhatitaki. Ukat ukax jani askikatanat kullakita. Jiwasaxa kimsa tamar t'aqataw celulasaxa. Ukat uka kimsa tamaru sapür manq'apax churañchik jilatakanchik. Phuqhat. Uka kimsa tamarutix manq'ap churataxa, ukax ratukipini kun may pelot takins may jalantayapxan, may kawka gimnasionakans lij, wali suma jupanakaxa kun atipt'apxanix, awisanakax t'ijuñanakansa, paninixay kuna utjarakis yaqhipa chiqanakan maratonanaka yaqhi provincianakan ukat, ukan purapat may kun atipt'asas kun atipt'aspaya. Walpini t'ijtaspax, jiwasati ukhamanak manq't'asna ukax, chikat chikat, jiwasa aka tiemponakaxa jani suma yatxatatakayätantix ukat, jiwasaxa qhatitaki sapürus manq'asktan ukat, sapxi yaqhipanaka, caldo juchantawayam ukat, walikipuniyätawas ukat. Ukanakax janikirak askikatanatix juchant juchantaraksnaw, pero yaqhi qhipüruxa ch'uqikama manq't'asnax. Kunas ch'uqix, naya masür payt'ast, por ejemplo, pepino, arroz k'aja, walja curcumani, walja verduritani, may ch'uqi chichimpi. Ukatxa pepino, zanahoria, morrón, beterraga, ukatxa quirquiña, apio, tomate, postre amarillo, jay ukham payt'asta, ukat ukaxa chikat chikat aqhipi, chikat qhatit, chikat ch'uqpi manq't'astan. Jay ukhamarak wawanakarus waxt'asiñänixa, ukax wawanakasa wali ch'ikipunikiniwa, ukatxa, ukat sawir mamitaxa sirix. Jumax sapürupiniw kun arroz k'aj manq'astax, fideo, p'iqimax ñiq'i p'iqiruk tukxan, hijo, janiw jumax kunanaks, jupanaks manq't'akirakimay, ukat uka mamitax janiw yatxatatäkitix sum manq'añ tuqit. Pero amuyi. Ichax amuyi, amuyiya, amuyi kullakit. Ukat chhax nanakax aksa qullana k'umar jaqi tuqinxa, yaticht'apxta jilanakarar kullakanakasarux, jumanakaxa alwax um umxatapxapuni, walkpin um umxatapxatax, ukat umat jaqitana jiwasax. Mä jisk'a q'aka manq'an utjixsaraksa, ukat ukaruxa umapiniw churañaxsi, ukatxa janiw fácil ususkatkaraksna, ni usuntkaraksna, ukatxa ch'iqa chikat qhatita, chikat ch'uq manq't'asiñan ukaxa, k'umarakipuniñaniw. Sititixan ukham manq't'askañanixa, capazakit usuntxsnax kullakita mari, ukxa tuqitpi nanakax yaticht'aptxa aka qullana k'umar jaqi, uksa tuqin aka Radio San Gabriel tuqin. Mayampi invit'awayaxa, icha kunawsatixa 10 de agosto, jay uka uru mä jach'a k'uk'u jilatax purintanin, hasta wali a nivel mundial wali uñt'ata, ingeniero Milton González, jupaw yaticht'istani, 10 urukan agosto phaxsina, aksa Radio San Gabriel tuqina, ukatxa uka chuymakipxataw jilanak kullakanak, jumanakax jiskt'asipxataw. A ver, aka colon ukaxa, uka partempi jila parti, jila zona aka colon cáncer ukampi jiwarawayxapxa. Ukat chiqa kunas ukatakix askix, kunjams q'umachusita aka colon ukx. Jay ukat yaticht'apxatam, taqi hasta yaticht'apxatam, wali hasta alwat hasta las 2-paskam. Jay ukhama ukanak invit'iri jutawayta kullaka mari. Ukhamaxa wasitata invit'ata, Casa Cóndor Mamani uksarus 11 de agosto, uka ururaki ukanx yatxatañan, uka uru ukankaskarakiniw uka jach'a k'uk'u jilata Milton González jupas. Walikipuniw, ukhamaxa jalawayapxataw, anat'irinakas kun walipun jalawayapxata, ukhamat yasta uksa tuqit yatxatt'añatak jiskt'asipxat ukhamawampi. Jallallt'atataw kullakita Gumercinda, walikpin jalanawayta, ukhamax yasta qhantat tuqit uka yasta 10 urukipana, jumanakax yasta akankxapxat, ukat yasta khaysa Casa Cóndor uksa tuqirusa, yasta 11 urukipan, waliw qhantatit sarawayapxarakit sañan. Kullakita Gumercinda, jikisiñkamay kullakita Gumercinda, yasta kun turkaksmaw sutskun as ichumamaptawa. Waliki kullaka mari, yuspajarkata jumaru, ukhamaraki jilata Freddy kun vinculas kuchayka. No, ukas samart'askiwa. Bueno, pues, ukhama jilanak kullakanaka, jumanaka um umxat'apxata, ukatxa chikat qhatita, chikat ch'uqpin manq't'asipxata, ukataraki pantjasikas. Jallalla kullaka mari. Jallalla, walik sañan kullakita Gumercinda juparu, ukhamat